K'oˆ jaˇ, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le laiˉ taw ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn k'oˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn k'oˆ k'ai peuˬ. Chi teˇ tawn hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn caˉ leh k'awꞈ k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ te hk'awꞈ ve, k'awꞈ te hk'awꞈ ve chi, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te yonˍ tuˬ le. Leuˉ leh k'awꞈ na g'a tuˬ k'awꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ kanˉ te taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te taˍ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ te hk'awꞈ a le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu htaꞈ nyi shaˍ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 15, Yeˍsuˆ yawˇ ca hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Awˬ yanˇ biˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ cawˆ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. A yeˉ uiˍ jaˇ ve, a lawˉ pui htaˇ teˇ maˬ hk'e venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui caˉ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ geh na nyi shaˍ le. A lawˉ pui htaˇ teˇ maˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu htaꞈ nyi shaˍ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Hk'e te k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htawˇ co ha g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve nyi ma chi teˇ maˬ tawˆ la ve lehˬ, teˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi ve le k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ tehꞈ htawˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu ve kanˉ lehˬ yawˇ chaw yaˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ peˍ pa piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, tawˇ hkawˇ ceh hpehꞈ leh nawˬ hui geh laˬ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yonˍ yeˬ jaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui jawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve chaw lehˬ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ pa peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ te tawˆ la ve htawˇ pa k'ai peuˬ ve htaꞈ htawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 awˬ hk'aw lo nyi hpehꞈ ve oˇ kaˬ lo chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Sawˉluꞈ meh ve naˉ, hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yawˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ meh taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ oˇ kaˬ lo k'ai ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh tcuhˍ yaꞈ tuˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hpfuhˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htawˇ na yaꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ na g'a la ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, ka tiꞈ awˬ hk'aw lo laˬ ve Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve law tehꞈ yawˇ na g'a la peuˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ Pawˇluꞈ yawˇ na g'a ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve law tehꞈ oˇ hk'e te na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ yonˍ ve chi teˇ maˬ htawˇ pa ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Pawˇluꞈ ve awˬ lawn htaꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teˇ hpawˇ le le lo peˬ la pa la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, dawˇ hk'aˇ hpawˇ lo htawˇ pa la ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ geh nyi shaˍ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 51 ka naˉ ehˉ 3 te leh awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ shiˍ leh, ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ te yaꞈ peuˬ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ g'a te taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ ve lehˬ, cawˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh, a shu yawˇ awˬ to yaꞈ ve htaꞈ shiˍ leh hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh k'awꞈ nyi shaˍ le. Jawˬ ve peˬ pa ve, jawˬ ve peˬ pa ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ leh yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ la htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ taw puiˉ la leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ htawˇ nyi cha la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ leh te jaw ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ nyi bawˬ leh nyi cha la ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ geh nyi shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi. Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 ka naˉ ehˉ 43 chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ hui lehˬ, hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te taˉ peuˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui te taˉ peuˬ ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, nawˬ hui dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn k'awꞈ nyi shaˍ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 15 chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ca dawˇ maˇ tawˆ. Ngaˬ te gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ te leh, ngaˬ caˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le, a htoꞈ ma hpawˇ k'awꞈ peˬ pa la leh naˍ, teˇ hk'aˇ peˬ pa la ve, Teˇ hk'aˇ chi peˬ pa la ve tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le naˍ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui jawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ tawˍ daꞈ puiˉ la ve htawˇ, ngaˬ hui te tawˆ la ve chi peˬ ve pa ve maˇ cawˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na peˬ pa leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leuˉ leh venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh nyi shaˍ le. Awˬ lawn chi htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26, ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn htaˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ bon maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve, yonˍ ve htaꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui laiˉ hpawˇ k'oˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo yonˍ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'e yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 4 te leh 5 hk'a gaˬ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ lawˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw yoˬ. Leh Liꞈ hpu taw teˇ maˬ k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 8 te leh 9 chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'aꞈ uiˍ tuˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha hk'aw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la ve chi lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui te tawˆ la ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.